اور بر لب دریا واہ، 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 زبردست۔ گھر ایک اور بر لب دریا بنائیے۔ تو ایکسٹینشن ہی۔ ہاں۔ گپ ایشی کہ عطا شاد ءِ کہ تو گپ کرنے، عطا شاد کہ استے مستقبل گپانی، آئی تا شعرات اوقات تو گندے، ہاں، ترا محسوس بی کہ عطا شاد کہ استے مستقبل گپ آئی دیما باز تا۔ ہاں۔ آ ایشی مرچی گپ کنگے بعد آئی زینا ہمیشت کہ نو 100 سال بعد، یک صدی بعد تئی ہلک، تئی علاقہ، تئی مردم چی وڑ بہ۔ ہاں۔ تو عطا شاد مزنی گپ ایشت کہ آ فیوچرسٹ اپروچ ات۔ جی واجہ۔ گندگ بی۔ ہاں۔ پرچے کہ تئی حالات کہ استے یہ وڑے بوتا کہ تعلیمی لحاظا جی واجہ۔ قبائلیت ءِ دود زمانگیا، ہاں، پدا ایشی تا یک وانو کے مردم کہ استے بیوروکریٹ بی، انٹلیکچوئل بی، ٹی وی اینکر بی، مزن مشہور ایک مردم جوڑ بی۔ تو آ عطا شاد آرا کہ تو گندگا ہے، آ وتی شہرت علاوہ وتی مردمانا وتی وڑا جوڑ بئیگی تلقین کرتا۔ لہتے چیزانی علاوہ جی واجہ۔ آ کہ آئی دگہ شوق ات۔ واہ۔ لیکن عطا شاد ای گشتا کہ نو یک نہ، نو 100 عطا شادانی ضرورت ہے۔ واہ۔ ای اپروچ کہ استے، آرا دیما آرت اور منی خیال ہے کہ اگاں عطا شاد ءَ تو مثال جوڑ کنے، مرچی اے حالاتانی تہا، تئی علمی، ادبی دنیا ء تہا، زانتکاری ء دنیا ء تہا، تو عطا شاد مزنی مثال ہے، آئی کتاب مزنی رہنما بیا مئے واسطہ، ہاں۔ اور دیما آرگ ء واسطہ ترا ای کتاب انچو رہنمائی کنا کہ تو یک شاندار مستقبل مردم بے۔ جی واجہ، باز وش، باز۔ بیا کہ استاراں جتگ پل مں شپے گیوارا۔ بیا کہ استاراں جتگ پل مں شپے گیوارا۔ واہ، واہ۔ ماہکانا ہی وتی آب روان شنگینتم۔ جی، انچو کہ نوکتریں عہد زمانگا عطا شاد چہ وڑا گندے، ای تو خیال پیش ہاں، ہاں۔ عطا شاد ء مطلب شیں کہ مزاحمتی حوالہ تو بچارے، آ وڑیں مزاحمتی نہ، بلکیں فرسودہ رسم و رواج واں، قبائلی بازیں انچیں چیزاں سرا ہم شعر ہم گوشتا۔ ای حوالہ تو آئی ء ای رنگ و دروشم ء چہ وڑا گندے کہ بلوچستان توکا بازیں روایات، بازیں، تو گوشتو کنے بنیاد پرستی حوالہ لتیں گپ استاں۔ ای حوالہ ہم آئی شاعری، آئی ء جدت پسندی گندگ ء اے حوالہ تی فکر واجہ چی؟ گپ چی کہ عطا شاد کہ استے آئی فکر روشن خیالی فکر ات۔ جی۔ ای تو زانتکاری اولی شرط ہمیش بی کہ آئی ہلک، آئی علاقہ، آئی مردم کہ استے آوانی تہا شعور گپ بی۔ جی واجہ۔ اور عطا شاد ای حسابا یک مزنیں انقلاب گپ نہ کو۔ لیکن عطا شاد ای ضرور گپ کو چاگرد ہر چیزی کہ تئی، محسوس کو۔ تئی علاقہ تہا علم و شعور حکمرانی بہ بی، تو پدا کہ استی ای ظلم و جبر تو مقابلہ کرت کن۔ اچھا، جی واجہ تی گپا ما واجہ کر۔ عطا شاد ایک شاعری توکا خوبصورتیں ترکیب و تشبیہ انچو کہ قبضہ۔ ای حوالہ ہم استیں۔ او لتیں پہلواں یا بہراں تو بچارے آئیے زندہ ہم پراموش نہیں۔ زندگی و معاشرہ و چاگردہ ہم چہ پراموش نہیں۔ ای تو رنگا چہ وڑا گندے کہ آیا، چونکہ روایتی گپی ہستیں کہ ادب برائے ادب، ادب برائے زندگی، دوہیں دروشماں تو یک وڑا گندگ کہ آئے کہ اوکا خوبصورتی آئی شاعری توکا ہم، خوبصورتی ہم، اور یہ بات۔ آ گپ شی کہ عطا شاد کہ استے آ روایت مردم نیت۔ جی۔ اور پدا آئی کار، آئی موضوعات کہ استے، تو آرا اگر گندے آئی توکا ترا محسوس بی کہ آ نوکیں امکاناتانی گپ کرت۔ واہ۔ ہر وہدا نوکیں امکانات آن۔ اور آ کہ استے آئی شاعری فکری ردوما جوڑ کرتا۔ آئی تہا اویئرنس ات، پدا یک ثقافتی، یک فطرتی رنگ کہ تو گوشے نا، ہما فطری حوالہ۔ ہاں۔ تو کس کہ بلوچستان نہ دا، ہاں۔ تو عطا شادانی کتابا بدے، ہاں۔ آ زانتے کہ بلوچ تاریخ، بلوچ منظرنامہ، بلوچ چاگرد، چاگرد، آئی سوچ فکر چی وڑ بوتا۔ جی۔ تو ای کہ استی عطا شادی مزنی گپ ایشی، چو کہ بلوچی غزل وتی اردو چی وڑ کرتا، ایک نمونہ ترا پیش دارگا۔ ہاں۔ رات زلفوں میں کٹے۔ رات زلفوں میں کٹے۔ صبح صبا ہو جائے۔ صبح صبا ہو جائے۔ عمر تا عمر ٹھہر جائے۔ عمر تا عمر ٹھہر جائے۔ بقا ہو جائے۔ بقا ہو جائے۔ کفر ہے نشہ و مے، واہ، ساغر و ساقی باطل۔ واہ واہ۔ اور اگر مست نگاہوں کی خطا ہو جائے۔ واہ، باز وش، باز وش۔ ہم ستم خوردہ اغیار ہیں تیری خاطر۔ ہم ستم۔ ہم ستم خوردہ اغیار ہیں تیری خاطر۔ تیری خاطر تو زمانہ بھی خدا ہو جائے۔ واہ، واہ۔ باز وش، باز وش۔ وہ تمنا جو رہے دل میں، وہ تمنا جو رہے دل میں تو دھڑکن کہلائے۔ واہ۔ سرمگیں آنکھوں میں آئے تو حیا ہو جائے۔ واہ، باز وش، باز وش۔ اور جرم احساس ہے، اے شاد، یہ دزدانہ وصال۔ جرم ہے۔ جرم احساس